एक गाम में एक मंत्री आयो, अर मंत्री ऐसे टैम ते आयो, बहुत ज्यादा गर्मी, बहुत ज्यादा गर्मी, लाई कटाई को टैम, गाम में कोई नहीं। अब एक बूढ़ा बैठे हो एक चौपाड़ पे, आराम ते हुक्का पी रहो हो, अर मंत्रीन की गाड़ी पे गाड़ी अड़ रही, हर गाम में दौरे हो रहे। और गाड़ी पे गाड़ी, और लाल बत्ती की गाड़ी, और सायरन भी, छोटा सा फार्मूला आ रहो। फाड़ दियो सायरन तने। अर गाम में मंत्री जी आगे। मंत्री जी आगे, गाम में कोई नहीं मिले, वा बूढ़े बाबा धोरे पहुंच गए चौपाड़ पे। ऊ आराम ते हुक्का पी रो बैठे बैठे, और जाते ही जैसे ही मंत्री बैठे, खाट चरड़ परड़ सी करै ही। बाबा नै टेढ़ करी जब, "होरा कौन सो भैया? होरा कौन सो? नका, मो पे ना पिछने।" एक बगल में खड़े हो, एक छोटी सी रिवाल्वर लेते ही, नका, "बाबा, मंत्री जी हैं, मंत्री जी हैं, हर गाम में दौरे चल रहे हैं, आपके पास भी आगे।" मंत्री भी ऐसा ही है, कुछ छोटा सा ही, हल्की सी टाइप में, दाढ़ी मूछ साफ। बाबा भी 80-70 साल को, जब नका, "भैया मंत्री, यहाँ तो हम ही दौरे से बैठे, तू 10-20 दिन को छेता और पीछे को धर ले।" अब मंत्री जी वापसी हो लिया अर गाम में तीन गलीन ने क्रॉस करके जब गाड़ी रोड पर चढ़े, और तीनों गलीन में ते छट छट के तीन कुत्ता पीछे लग गए। तीनों कुत्ता कुछ ऐसे ही, एक तो हल्का सा ही सबते पीछे पीछे दौड़ रहा, जो भगना भी बस की नहीं, पंजन में ते खून निकरें। सबते पीछे पीछे भग रहा और अगले वाड़े ते पूछ रह्यो, "कहाँ जा रह्यो भाई आज?" अगलो थोड़ो सो सीनियर पड़्यो, जो ऊपर ते हाले और नीचे ते भी, और जब, "तो नहीं पतो ना, कहाँ ते आ रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, भगना जरूरी हमारे पीछे।" वो वहीं ब्रेक मार गो, नका, पीछे ही रुक गो। एक और जो गाड़ी के बम्पर ते लग रहो, सबते आगे आगे, ऊ सबते लंबो चौड़ो जवान, और "बहू, बहू।" नका, "यू गाम में पहली बार तो मंत्री आयो है और नई एम्बेसडर गाड़ी है, ससुरी कहीं तो रुकेगी, चल गया, पर वहीं मूतेंगे।" और कुत्तेन की भी वैरायटी अलग अलग होती है। जैसे हमारे गांवन के देहाती कुत्ते, बूढ़े बूढ़े गैल में रस्ते में खड़े हो जां, "बहू, बहू।" उनको बुढ़ापे में बहू चाहिए। और जो होमे ना शहरन के छोटे छोटे से लूसी, वो इंग्लिश पढ़े लिखे रहे हैं, वो इंग्लिश में भूंसे हैं और "वाइफ, वाइफ, वाइफ, वाइफ," उनको वाइफ चाहिए। और यहाँ इनने देख देख के टाइम पास है रो हमारो।